मैं चितरंजन उराँव। आज मुझे सरना धर्म और सरना समाज के बीच में काम करते हुए बहुत अच्छा लग रहा है और सोच विचार मेरे अंदर आ रहा है कि कैसे हम लोग अपना सरना धर्म के मानने वाले लोगों का विचार कैसा होना चाहिए, खाने पीने का तरीका कैसा होना चाहिए और हम लोग का सरना स्थान वो किस प्रकार से होना चाहिए। किसी भी अन्य समाज का थोड़ा भी आदमी लोग जाते हैं, वहाँ पर सबसे पहले पूजा पाठ का अच्छा व्यवस्था करते हैं, सुंदर व्यवस्था करते हैं। पर हमारा गांव-गांव में सुंदर व्यवस्था है, अच्छा व्यवस्था है, और उसका हम लोग हिफाजत नहीं करते हैं। रात ना दिन काम में लगे रहते हैं, काम में लगे रहते हैं, सप्ताह में भी एक दिन टाइम नहीं दे पाते हैं। इसीलिए हम लोग का धर्मेस चाला आयो सरना माँ हम लोग को कृपा नहीं देती है, इसीलिए हम लोग अभी भी सब कुछ होते हुए गरीब जैसा रहते हैं। गरीब जैसा खाना है, गरीब जैसा सोना है, गरीब जैसा सोच है, गरीब जैसा हमारा विचार है, और सब कुछ होते हम लोग गरीब जैसा ही रहते हैं। तो हम चाहेंगे कि थोड़ा सा यहाँ से इस गांव में जो रहते हैं उनके बारे में जानना चाहेंगे कि क्या, कैसे होना चाहिए। चलिए, मेरा नाम है लखना उराँव। हाँ लखना जी, तो तेंगा नीन, नम्है सरना अड्डा एकासे मन्ना चाहिए? सरना अड्डा साफ सुथरा मन्ना चाही और घेरावट मन्ना चाही, चापाकल मन्ना चाही। अच्छा, तो अक्कुन ई सब सुविधा मल्ला होले? और ई सुविधा मल्ला। तो ठीक रई लखन जी, और तोय बताओ मइया, कैसन होना चाहिए? बताओ, कुछ बोल। कुछ बोल ना। शर्माना नहीं हो, ठीक ना? हमनी बहुत सारे अति शादी ब्याह में उल्टा सीधा डांस करिए, आज तो के मतलब समाज के बीच में या धर्म के बारे में बात करेक मौका मिललो तो बोल ना हो धर्म के बारे में। चल मइया बोल। चलिए, मइया थोड़ा सा शर्मा रही है, शर्मा तो ठीक है, नीन तेंगा साहेब। इसन एकदम पहले उहन घेरावा मन्ना चाही। हाँ, हाँ, हाँ। दू-दू बेर बाचर, मान मंजा। अच्छा, अच्छा। बरगड़ी नेरा कुन तुरंत मंजा केरा। जी, जी, हाँ, आय? हाँ, हाँ। एका बारी बारी अगर हम नीनू, इदा एन्देर मान बबारान, इदा वोट गुट्ठी। हाँ, हाँ, अभी हाँ। इसना रख कुनार इंदालर बरार की। हाँ, हाँ। होरमर घर घर में हो। ताम का मनी काली तम्है काम मंत्री ने एकदम चाला टोंका का मोधरनर कानर। मोधरनर कानर। कुछ भी सफर आना चाही। हाँ, हाँ, हाँ। घेराव तो कम से कम छोटा अड्डा मन्ना चाहिए। मन्ना चाहिए। और अदिगे मूर्ति स्थान बनना भी चाहिए। बनना चाहिए। हुरमी अड्डा नू इन्ना नम्है आलर ध्यान मान चिआ लगनर सरना टोंका नू, तो अदि गे बारे एन्देर बआ बेद्दय? एन्देर बओन जी। अदिन ना मने चिताना भी ध्यान चिआ। नीन बहुत बढ़िया संदेश चिआ लगदय। तो इन्ना एन ओन्टा पद्दा नू, आ पद्दा की नामे मान होओन, आ पद्दा नू एन्देर मंजा कि ओन्टा मइया सरना नू काला बेद्दा लगी। आ मइयन मान काला चिआ गे, रोकआ गे, पहानेर और पूरा पद्दन्ता रुक्का रअनर कि निंगन एकअम भी मनो, नू ही चाला काला मान चिओन, और आद बई एन कालोम, और आर बालक मान काला चिओम। तो इदी के बारे में एकासे नीन संदेश चिआ बेद्दय? आद तंग्है जियन तो अब एकासे सोची आद काला भी आदिन तो चाला आयो दिम आदिन बाता लिखे हाँ, रई। बाता लिखे तो लेकिन कालम चिआ सन एंग्है गा बअना ई सोच रई। तो इन्ना नाम नम्है आलारिन, नम्है मइया बगारिन, मुक्कारिन, सरना अड्डा नू या चाला अड्डा नू पूजा पाठ नना मंचो, तो अभी मला नम्है इन्ना समाज ता आलर धर्म बदलरआ लगनर या बदलाचर हूँ। है मला? ने अत्रा केरर, ने अत्रा केरर, ने अत्रा केरर, अत्रा केरर। अगर इन्ना होरमा पहानेर नम्है धर्म बहिनारिन गुट्ठी सम्हड़अर कुइयोर थे, है मला, बढ़िया सुइयोर थे, चाहे आर चाला मान हो अरगा चिओर, अन्नु एकसानु पूजा पाठ की व्यवस्था ननोर चिओर थे, होले बढ़िया मनो थे ना का मान मनो थे? मनो थे, मनो। तो कुछ न कुछ नम्है पहानेर मइया नाम बहुत ज्यादा विश्वास नन्दत, बहुत ज्यादा नाम आर मइया अक्कुन हूँ भगवान लेखा आरिन मानदत। लेकिन इन्ना नम्है समाज की प्रति जो धर्म बहिन कर उठना बेद्दन आरिन रोकनर छेकनर, है मला? रोकनर छेकनर, अक्कुन हूँ छेकनर। तो ईद गलत रई मला? गलत रई। तो दागे ठीक रई, नीन आयो इन्द्री बओय का? एन्देर बओन, इसन घेरावा चिआ, फूल फुलवारी दागे, होले घेरा रओ होले फूल फुलवारी दो। और पूजा नना बरओन तो सुंदर एथरओ। तो होरमा आलर की जिया नू लग्गी कि दव लेखा मन्ना चाहिए। तो और निंगा नू तेंगा है? एन्देर बओन बाबू, एन हूँ होन्नेम बादम। इसन बढ़िया से आयो बाबा, भाई बहिन होरमर बारर की ख़द्द ख़र्रा। ननर, ख़द्द ख़र्रा, बार की बादन। अक्कुन एन्देर मुड़मा बादन। कैसन सुंदर मंजा के रखी। तो इन्ना होरमर की जिया नू अपना धर्म की प्रति चिंता रई, फिकिर रई, लेकिन अगुवाई या मतलब अगुवा ननू आलर ईमानदार मल्लर का एन्देर मना लगी, से इन्ना मल मना लगी। तो निंगा नू बआ चाहोन साहेब, निंगिन अपना परिचय तेंगते हुए नीन तेंगा। एन झरिया उराँव। हाँ, हाँ। निंग्है विचार बहुत अच्छा लग्गिया चितरंजन जी। धन्यवाद निंगन बादन। चाला टोंका के घेरा मन्ना चाहिए और चाला टोंका जितना हन्ने रई, इतना बड़ा स्थल रई। हाँ, हाँ, हाँ। अदे की मतलब ये सुंदरीकरण भी मन्ना चाही। मन्ना चाही। इसन कम से कम धर्म कुड़िया के नामे ते लोटा एड़पा बनना चाही। फिर फुलवारी मनो तो अदे की बाद सुंदरीकरण एथरो। एथरो, हाँ, हाँ। और तो नीन सोचा, अदे की बाद नू थोड़ा सा एन सरना नू थोड़ा सा एदा बेद्दन कि नम्है इन्ना सबसे पुराना आलत जे नाम आदिवासी बअदत, प्राकृतिक पुजारी बअदत और इन्ना नम्है सरना स्थान एकासे रई और एकासे मन्ना चाही और इन्ना नाम सरना गही भेलू नू मल्ला लगदत और मल ध्यान चिआ लगदत। से ले इन्ना उल्ला माखा काम नन्ते हुए, धन और दौलत हुरमी रहते हुए नाम गरीब टाइप गिरा लगदत, गरीब लेखा सोचा लगदत। तो इन्ना धर्मेस की बहुत ज्यादा जरूरत रई, इन्ना याद नना, पूजा नना, प्रार्थना नना, बिनती ननोत। और एन्ने मना, से ले नम्है आलर बहुत सारे गड़बड़ार के दूसरा दूसरा नन्ना नन्ना धर्म तरा भोंगा लगनर। तो अदी के बारे नीन तेंगा साहेब। मतलब, नम्है अगुवर की भी थोड़ा सा एक कमजोरी रई, जे भी रअनर। अगुवर ही इसन, मतलब, ये बआ चाहोन कि साहेब, नम्है जो पहनेर सबसे कोहा अगुवर आरिम हिकनर पद्दा पद्दा नू। नम्है पहनेर रअनर, जितना भी नम्है पदाधिकारी रअनर, इन्ना आर गे अगुवाई बढ़िया नन्ना रहचा, तो सरना अड्डा नू नम्है भइन घर कालनर, भाई घर गुट्ठी कालनर, आरिनुम रोकना छेकना की, अदी के बाद नू मीटिंग गुट्ठी नन्नर, और इन्ना दूसरा धर्म तरा भोंगालनर, आ मइय्याँ काला मंच होरलाइनर नू आद। अगर आर नाम मुक्कारिन या नेका नू सरना पूजा नना बेद्दनर, आरिन नाम रोकोत, छेकोत होले आरिन, और दूसरा तरा कालोर दिम मला। हाँ, दूसरा तरा जरूर कालोर। तो इदिन नीन एका संदेश चिआ बेद्दय समाजन? अदिन मान के चल कि नम्है मझिन ता आलर मेसे नू थोड़ा मजबूती नन्ना लग्गो, नम्है अपन धर्म ता आलरिन एकजुटता नन्ना लग्गो। हाँ, हाँ, हाँ। ताकि बाय द वे मान के चल कि नम्है आलर दिम बाय द वे खंडन नन्नर। हाँ, हाँ। सरना सनु का लगे। तो अदिन थोड़ा सा नमा गे ध्यान चिअना लग्गो। हाँ, हाँ, हाँ। तो निंग्है नाम एन्दरा हिके साहेब? एंग्है नाम हिके झरिया उराँव। झरिया उराँव। और इसन ए बग्गे सरना नू बरनर बृहस्पतिवार के? बृहस्पतिवार के अक्कुन तो बिल्कुल बहुत कम नू बरनर। हाँ, हाँ, हाँ। बहुत कम। तो एन्नेम रई समाज नू नम्है हुरमी पद्दा नू करीब करीब एहे सब बीमारी रई। नम्है एन्देर हूँ ठीक मल मना लगी। ना नाम पैसा के मामले नू मजबूत रअदत, ना विचारिक रूप नू मजबूत रअदत, ना राजनीतिक रूप नू मजबूत रअदत, ना नेकिम सुरक्षित रअदत। ने हूँ इन्ना नाम अपने आप नू सुरक्षित मल्ला, थोड़ा सा एन्देर मंजा केरा, तो नमा गे होरमर डर रई और नम्है आलारिन मने नम्है आलर दिम परेशान नना गे और आलोचना नना गे, शिकायत नना गे बहुत तेज। आपस नुम लड़आ गे सबसे ज्यादा तेज रअनर बा साहेब। आपस नू लड़आ गे हिसंगारी, पोटंगारी और दूसरर गने गे एन्देर नना पोलनर। और इन्ना ई वीडियो के माध्यम तरी इन्ना जाहेर पद्दा नू जो बेहतरीन तरह से एम अपना चर्चा नंजकम और नंजका के बाद नू ई सरना अड्डा दिम हिको, ई सरना नू कुछ बरनर, कभी मल बरनर, तो तरह तरह के नाम काम धंधन फसर कादत और नन्नुम रअदत, लेकिन धर्म और कर्म दोनों बराबर मन्ना चाहिए। और इन्ना करम का नाम नन्दत, काम का बहुत नन्दत, लेकिन धरम की मामले नू बिल्कुल सुन्न और सुन्न और जीरो की परसेंट रअदत। से ले इन्ना धर्मेस हूँ नमन बरकत मल चिदस और नन्ना समाज ता आलर नेरा सप्ताह नू मला आर डेली दो बार, तीन बार पूजा पाठ नन्नर, धर्मेसिन याद नन्नर, भगवानेसिन याद नन्नर और नाम उन्दुल हूँ मल चिदत। तो सबसे ज्यादा इन्ना बहुत नम्है समाज दिम बिगड़रका टाइप ही रई, है मला साहेब? रई का मला रई? समर्थन रई दिम भैया। हाँ, हाँ, बिल्कुल तो समर्थन। हाँ, हाँ। तो दगे और अंत नू, लास्ट नू नीन कुछ ई पद्दा की बारे नू या ई पद्दन ता आलारिन कुछ संदेश चिआ या नम्है समाजन संदेश चिआ। एंग्है संदेश तो इदिम रओ कि निंग्है विचार विमर्श बाय द वे नीम हर एक प्रखंड पंचायत नू कालदय, कुद्दलदय, अपन धर्म के विषय में मतलब ई एकजुटता नना के मतलब ई ननालदय, आदे में एंग्है सबसे बड़ा अन्ने रई। तो एन चाहोन साहेब, ई वीडियो के माध्यम तो निंगन हूँ बओन और पूरा आदिवासी समाज ता ई वीडियो जितना एरो होरमारिन बओन कि अपने अपने स्तर ती जितना हो सके ई कामन नना और प्रचार नना और दव दव एदआ गुट्ठी नम्है समाज नू एकासे मन्ना चाही, मल मन्ना चाही। लगातार इन्ना यूट्यूब के माध्यम से वीडियो गोट्टे तरा कुद्दा लगी, इन्ना पूजा पाठ तरा मल बरआलियर, आर हूँ पूजा पाठ नना लगनर। बहुत सारे पहानेर भी इन्ना धीरे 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 वीडियो गुट्ठिन एरर की सरना आयो गरनी गुट्ठी बिसाही, भुताही, डायन, उल्टा सीधा बआलियर, अबड़ा गुट्ठिन बअना उन्ना अम्बा लगनर। तो दगे ठीक रई साहब, इमदम बअर की जय धर्मेस। जय धर्मेस।